Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Omuso dödögu, tola ufalukhaisi ami zui ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias andre. Fatua lö ta'angerönusi daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Mangaröfi li dödöma Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö mbuala-U si no matema. Ba iada'e So'aya omasi ndra'aga göi ma'angerönusi daroma li-U, sanuturu khöma lala ba lala wa'aurima ero ma'ökhö. Ma'andrö khö-U So'aya ena'ö Eheha-Mö ni'amoni'ö zamotokhi khöma daroma li-Mö andre, ena'ö tola mafalua'ö ba wa'aurima ero ma'ökhö. Ba döi Zo'ayaga Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Si tobali angerönuada ma'ökhö, si no mufa'anö ba mbuku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura 2 Korindro, faza 11, ngawua si 17 irugi ngawua si 22. Tuho gangerönuada, ya'ia da'ö fa'atekiko ba gowuloa. Si a'a ni'angerönusida moroi ba ngawua si 17, imane ba da'ö, "Ba me itörö ligu da'ö, ba tebai usuno gowuloami, me tenga ba wanga'azökhi, me no ba wa'awuwu." Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, ufaigi tema nofu dödömi ba mondrongo tuho gangerönuada ma'ökhö. Hewisa wa tola alua wa'atekiko ba gowuloa nifaluada? Töra-töra ba gowuloa mbanua Niha Keriso. Hadia tola möi famakiko? Hewisa wa'atekikonia? Ya'ami ira talifusö, ba zura Korindro andre, ifa'ema wa'abu dödönia Waulo, ba wamaigi lala wa'auri mbanua Niha Keriso si so ba Korindro, fakhai ba zalua na ero owulo ira. Ba wa'owulora, lalau manunö, lasuno Lowalangi, la'angerönusi göi daroma li Lowalangi, ba efa da'ö lalau manga. To'olö göi khöda da'a na tahalö zekola wangandrö, ba efa da'ö ba so ma'ifu gö. Na si to'olö khöra me luo da'ö, fefu zi fao ba gowuloa, oi la'ohe gö moroi ba nomora zamösana. Ba me irugi nötö wemanga, ba faoma labagisi göra khö nawöra. Ena'ö fefu zi fao ba wa'owulo, oi latema gö. Niha si kayo, ba ibagisi khö niha si numana. Ena'ö fefu fao ba wemanga, ba faoma göi abuso. Ba hadia zalua nirongo Waulo? Lö omasi ira labagisi gö ni'ohera, la'a samösa ya'i. Lualuania niha si numana, niha sambö gö, ba lö manga. Tobali so zabuso, ba so göi zolofo. Amuata da'a zi lö fagöna khö Waulo. Börö tandra da'a wa lö sa'ae la'omasi'ö nawöra, ha talura ni'angeragöra. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, itaria alua göi da'a ba wa'aurida, itaria göi so khöda gamuata si mane, itaria olifu ita wa talifusöda zi sambua osali khöda ba no fabö'öbö'ö, lö fefu oi mo'okhöta, ato göi zi numana. Andrö börö da'ö moguna faoma tatolo nawöda. Böi tabe'e ide'ide dödö nawöda me mo'amböta ira ba mbalazo. Da'a nifaluada ba ginötö na so wa'owulo mbanua Niha Keriso. Hewisa ena'ö fefu ohahau dödö, fefu owuawua dödö, fefu oi tebönökhi zoguna. Ba na so gö, ba fefu oi manga, ba fefu faoma abuso. Ya tobali gangerönuada da'a, ena'ö tola göi tafalua'ö ba wa'aurida ero ma'ökhö, töra-töra na owulo ita ba gangowuloa mbanua Niha Keriso. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö daroma li-U si no öfarongogö khöma, So'aya, tolo ndra'aga ena'ö tenga ha ya'aga manö ni'angeragöma, ena'ö göi ma'angeragö nawöma, ena'ö göi tola terou dödöma ba wobagisi hadia zi so khöma ba nawöma so'amböta. Ba döi Zo'ayaga Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö, irugi da'ö gangerönuada ma'ökhö, böi olifu ami wo-subscribe, like, ba mifa'ema göi khö nawöda tanö bö'ö, ena'ö tola faoma ta'angerönusi daroma li Lowalangi. Ya'ahowu.